Payi ye neawe'ñe iye yükü exposición daisikowa'ipi iye maña. Ühaowa'ire yükü pa'iye si'aye iñoñu'u kahü daisikowa'ia'ü. Hahe pa'iona yükü pa'iye kato newesüye pahanko kwasahü pa'ikowa'ia'ü airore pa'iye süte yükü kü'ro. Yükü aiyowa'i maña heonkaihü pa'isito. Hane ione yükü pa'iyü. Hahe pa'iona yükü pa'iye si'aowa'i maña Estado parihe iñani pairepa airoakowa'ipi kui'nehe nuiñerepa paakowa'i pa'iyü kwasahü iñakaihü pa'ihahü kahü. Yükü pai maña hu'ika hu'iye kui'ne nomiowa'i ka'ni tüinse'e ka'tipüan seye kui'ne we'e so'oñe kui'ne si'aye yükü nehü pa'iye. Kui'ne hane airoayepi to'owü nehü, hane airoayepi hi'he tüohü, hane airoayepi sünori tüohü, hane airoayepi ti si'aye yükü wa'i maña mohü aihü pa'iyü. Wa'i moni aiñe kui'ne siaya wahü wa'ire pare ti si'sihe nema'kowa'ire wa'i maña moni yükü aihü pa'ikowa'ia'ü. Kui'ne pa'iye de'o okopi siaya sa'niwüampi mentakona oko maña unkuhü pa'ikowa'ia'ü. Kui'ne aun aiñe hane yüküpi kua'kono hai kua'koro tüoni hana kono maña nehü üne kua'kohü ma'kono nehü ti si'aye nehü kuntiwü wa'i ka maña pa'itohe nehü yükü kua'konoana kua'kohü hanintina wawehü aihü pa'ikowa'ia'ü. Hahe pa'iona hane yükü airoakowa'i süte hane airoayese'epi ko'ye yo'ohü pa'iyü. Han do'ire ko'ye asahü yükü pa'iyü. Yükü pa'ihü aiyowa'i heonkaihü pa'isito tüwose'ehe pa'iore kwasahü pa'iyü. Tüwo ba peokota'a tüwose'ehe pa'iore kwasahü pa'iyü. Hahe pa'iona yükü aiyowa'i maña yo'ohü aiyohü heonkaihü pa'isiko. Ühaowa'ipi kuañehü si'sehü sonkü maña nensaohü yo'ohü tero sa'na aiyowa'ire si'sekaihü aiyohü pa'isikowa'ia'ü. Hahe pa'iona iye mu'señahe kui'ne aiyowa'ire si'sehü pa'ise'e pa'iye. Kui'ne pa'iye yükü toyao ye'yema'a do'ire ko'akowa'i mañahe pa'iowa'ire iñahü yüküre iye mu'seña kuañeñu'u kwasahü yo'oyü. Kuañeñu'u kwasahü yo'oyü yeha sa'nawü wü'ü te'te pa'iyere dutari io wai se'ahü kahü yüküre inti sen peokuehe pa'iore de'ware. Yükü pa'i we'ña nehonkayu kwasahü yo'ohüna yükü iye mu'seña iñani kui'ne asa ti'ani. Yiñehe pa'iowa'ipi pa'iyüta'a yüküre nehon wesoyu yo'eni kahü yükü ikore Iquito dari yükü iñoñu'u kahü daü yükü pa'iyere. Iño nena pairepapi pa'iyü kwasahü iñahü asahü pa'ihahü kwasahü. Hahe pa'iona yeha kokuare kawüore yeha kokuare kaye yükü aiyowa'i sitorepapi kokua kaye kato yükü aiyowa'i püa wahü pa'isito. Tarapi peo we'ña yehana koni sio weso pain tarapi hampi yehana kon siosikopi hampi sonküñü aireo hampi hu'inkowa'ire huhuye ti si'aye yo'ohü pa'ikowa'i airoayepi. Kui'ne pa'iye kampü kui'ne oko pa'ise'epi yeha wü'ü te'tena ha'rumese'ea'ü ha petróleo kui'ne pa'iye. Hahe pa'iona yükü yükü ayepi te'e we'ñana yükü de'wa wesohü yükü aiyowa'ire pa'iye pawü si'a yeha sai we'ña soñe yükü newesohü pa'isikopi haopi sa'nawürepana yeha wü'ü te'tena pain wi'yepepi ha'rumese'ea'ü ha petróleo kase'e. Hahe pa'iona yükü ti haone ñunisiye paha'kowa'i kwasahü yükü pa'iye tiñarepa iñoñu'u kahü daisi kueyure iye mu'seña. Hahe pa'iona si'aowa'i gobierno parihe asahankü kui'ne ministro relaciones parihe asahankü energía mina parihe asahankü kui'ne Perupetrohe asahankü yükü iye karepahü pa'iyü kwasahü sewokaihahü yükü yeha kato ti nehonkaiye peoha'ko. Yükü aiyo heonkai pa'isiko.